Mako mae to nia' kau de' nasangantu susah sikanna baji'. Kaparallu anjo to kaparalluannu apa? Iya kan? Katte susaki ri doe', kaparalluki ri doe'. Ikau jai doe'nu kaparallu ri bungkung tu, Bos. Iya kan? Ka tidak mungkin tu kalau manyang lampa tujuanko. Iya. Tu parallu tu kalau manyang suro patujungko nakana cini apa? Ero' kejadian doe'. Apa manyang, Bos? Toh? Pasti tu ca'di-ca'di aji. Ya pasti kan nama. Iya kan? Nah, di sini kan ada orang rapi ajalah. Apa? Parallu mate. Jadi, nakke pikkirang tu pusing-pusing. Iya, kan? Ayo. Iya. Jadi katte syukur bagi pematian oto, tak kata tu tadi nikuta'nang ri ahera' angkana oto apa otonu, apa nupaballi otonu, pakai kemae otonu, sana mau na. Punna nia' doe'nu nia' ero' a'lampa niruttunga oto rentalko. Tena pusing, mmoterekko mae alle mae otoa, ikau tommi bissai ka teai otoku. Ero' pasti napaku teleponko kana halo rentalka. Tena pusing to. Teako pusing dudu ero' ammalli oto punna tena oto. Apa tena doe'nu? Kau tonne ko tau sadarko. Punna nuromponya nampa nia' tau susa antu, jari musu antu tau. Ka tau susa tau ri oto nampa nuromponya nampa nusariang. Iya. Jari tena kulle tampo dudu tau, bangga punna nia' moto, tanggung jawab antu. Iya kan? Makanya nia' tallasa' teako pattale-talengang nai paling hebat, tenaja. Pokoknya nai paling baji' iyaji injo. Tena nai ri lino paling hebat, la nia' pi hebat potenya nabaji'. Iya, kan? Ayo, ko mahsanu amala', Bos. Nai paling baji' sebenarnya. Iya. Tau nania' poeng doe'na nampa sinturu' baji'na, masya Allah. Pasti nikana tong sinturu' tau nania' doe'na. Asal nalangngereki susah, uh, kodong. Iya memang tonti. Anjo nampa pengen tau a'barisallang ri balla'na, nanatasserengi kana tau susa, nampa napulumbaki akkunrareng. Tena mini jari palang inrang. Mana tena bikin mempo baji' natempa minung palippi'na nampa nangngabari nakamarudu singne paka paka. Ada kattenu pasti marasa tongki nanipauni susaha ko ka tong susaha tongka. Padahal ka tau ettingang. Ka tau sannang antu teana nabantu paranna tau. Iko kana mamo nakke kamu tu doe'na ngapa lambuleki innu namate. Sadarko. Iya tommi njo nupattuang kau. Apaka kau selain doe'nu ka doe'nuji jai kau? Nikana buku kau kan malasako mbali tau siagang tenaga. Jari doe'nu kau pammatu-matu caranya. Ka iya tommi njo loanna lantambai sambayang. Kan sambayang apa pokok memang, kaparallu nibunga-bungai, Bos. Parallu tau nibunga-bungai siagang kemampuanta. Iya kan? Kau Bilal riolo sambayanna tantu. Mingka apa bunga-bunganna sambayanna nakkulle menilangngere' sandala'na lalang di suruga sabatunna. Rajingi makkio'-kio' ri masigi' ka iya bang. Jari nia' tau bunga-bunganna. Iya kan? Kau tena mungkin lamae bang ri masigi' ka sibukko usaha. Doe'nu sih. Mana parallu njo tau banga kau biayai. Nanjo rajang a'bang ri masigi' anjo anu. Allesai pammalliangi njo berasa' siagang juku'. Pauangi kana perhatikammi kau wattua. Teako pusing dudu. Iya kan? Berasa'nu juku'nu tassibulang kulle kutanggung, ka nakke de', nakkeji lamae banna tena wattungku. Kammai, ngapa? Jari tena numae bangka, oh ingka anggappako pahala bang ka kau biayai tu bang. Toh? Tena nakke wattungku mae ceramah, Ustaz. Sibukka usahaku, sarapo usahaku. Injo nai tau napakapa tinro muna bang nawa-nawai. Iya toh? Jari punna lamae pa ceramah emo' memang tonga. Anne Ustaz e, kuballiangki oto, kipake lampa ceramah. Kammanya nu. Kau pengencal, ya kau pengencal ustaz ka punna nisare. Ustaz kan jauh teji suruga nisare. Teja, anjo assare ero' suruga, anjo nisare ero' suruga. Suro bicaramo ustaz ka teawa sare, ustaz kan tambe suruga, kau apa nai'? Kagigilko. Ri dua mamaeng longkosi injo tenai nasaluara anu. Panai' emosi. Nakke tembakan langsungmo mange. Apamo nupikkirang assare punna anu baji'? Na punna anu sala manna juta-juta tena nia' appakaina, apa ganti gopoi. Iya toh. Na iya tommo inni barang-baranga punna antama ri anu baji' anu kaeng ri ahera'. Sinjai doe'nu nasaing anu salaja napantamakki a'jari musuji, Pak. Toji. Punna jai doe'na anu baji'ja napantamakki, sukkuruki. Kan nia' jai wassele'na ri ahera'. Allata'ala angkana punna anu baji' napantamakki doe'nu, nalebaraki Allata'ala ri Al-Qur'an antu, ya kan? Punna nubalanja barang-barannu ri narellai Allata'ala, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Coba bayangkan. Punna nubalanja intu anunnu ri ero' nakarellang Allata'ala, wassele'na antu teai anu sike'de', ka kamma tokko tutu lamunga silisere' gaba, attimboi nai' sipoko'ji, mingka tuju tangkenna. Na tunggala' sitangke sibilangang lisere' rappona. Jai jantu pa'balasa'na Karaeng punna nipake doitta barang-barangta ri anu baji'. Se'reji nipassareang ri anu baji', tuju bilanganna wassele'. Jari punna 10 nupassareang, 7000 wassele'. Jari punna sijuta nupassareang, tuju bilanganna juta wassele'. Punna singanga nupassareang, tuju bilanganna nganga rappona. Coba lagi. Makanya. Teteang sirot. Tena nakamma tong jambatang anjoreng ri. Iya, karena muda jambatang je manna oto pete-pete a'limbangji. Anne teteang sirot. Ka teai jambatang kodong. Anu tipisi' kamma tong u' nipue tuju, kamma tong kalewang nikanti' sikapi 70 siallo taranna. Nampa njo nisuroa limbang teai tau menteng kale-kale nai, ka jai tau nalembaraki otona, napisangi balla'na, najujungi lamarina. Apa injo saba' ri lino ka anu nawa-nawa natena munero' nuciniki tau susaya. Iya kan? Tau sanna' mamo paralluna tau ingka kana nia' nucita-cita oto beru seng. Kalamangana nanuballe-ballei. Eh, tena sikali kau doe' anne. Padahal nia' ingka ero' nupaballi oto. Coba pikkiri. Gara-gara iya minjo kau njo nanu tena nutolongi taua. Hai, awasakko. Nugappa pi nuballi, tappelaki pi koncina punna tertong inrang awasakko. Nudengeki apansanu nudengeki. Limbang mako ta'lenjo ri teteang taranga. Kapas dijatuhkan kata Nabi terbelah. Angngapami punna tau dengi otoa pangsa limbang? Maka terbelah tena polong-polongko. Sadar mako anjo. Jadi punna nia' mamontoro' syukuri mae montoro'mo. Manna pi umbuli de' ngapa. Yang penting marrung. Ngapa mini montoro'na? Ngapa montoro'na? Anu sara singgarring. Sampan nu ale manu calla nagero mun sambayang panu taku kulle. Masa tu pakai tau bilang. Mana tu umbu lele montoro' teai katte naumbui. Inai tu minau ri bokona. Nasaba' punna montoro' umbu lele mako pa ri bokona. Nakana gassing laling na montoro', nako montoro' beru pa ri bokona montoro' umbu atau usah montoro' tolong. Lennang apa tu? Daripada nupilangngeri seng nacao-cao kono nupilangngeri ngapa? Anggappa mako garring. Nubalukammi untu' montoro' umbunu. Nampa nupasulukang montoro' beru ka nucicili'. Ammari umbu montoro'nu, ingka kau ammari tong umbu ka tena mo nukaluru'. Apa ya garring? Ka tena susanu mae olinu ate, mau pakai tahun lima. Nantu ya tau na montoro' toa iya tau nikuta'nang kira-kira. Tuh, montoro' toaji nakikarreng. Pasarinaji punna manggako kering. Nupakai mae iya toh, menjuku pakai rek kalauku. Mana sih kawan ta'roko-roko duk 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 duk. Apa pas? Anu nikuta'nang antu de', memang mulai sandala' cappi'ta tonggina kapala ri batanta nikuta'nang. Iya, kan ada dua nanti di hari kemudian di padang mahsyar yang paling lama berdiri, orang kaya dengan orang yang pernah jadi pemimpin, sallona mmojoro'. Ya kan orang berdiri nanti kan 50.000 tahun. Dia punya paling singkat aja. Jadi ngapa minjo to je de' nabengkas iya paling sallo nikuta'nang? Katte lagi tena jadi 50.000 taung mmojoro'. Iya, 50.000 taung allo ri boko rekenna. Nampa siallo ri ahera' 1000 taung ri lino. Maka siapa sallota mmojoro'. Ngapa? Jadi pila' jai-jai nikuta'nangko, pila' salloko mmojoro'. Mmojoro'mi rong, pembantuji rong, jama-jamanna. Pembantu. Tersangka pertama, maju. Majumi. Nai arennu? Surtini, Karaeng. Apa jama-jamannu? Pembantu rumah tangga, Karaeng. Siapa gajinu? 1,5 juta, Karaeng. Nipake mae injo gajinu? Kusarei tau toaku 1 juta, Karaeng. Injo la'bina? Nakke tong nikmati anji, Karaeng. Nia' balla'nu? Balla'naji bosku, Karaeng. Apa anu? Otonaji bosku, Karaeng. Battuko anjo kunjo mae masigi'? Tena, Karaeng, ko kullemi memang susah itu. Tadi tahu kan? Ya tuh. Battu ri Makkah? Tena, Karaeng, boskuji. Sanging bosna mami nabuang, nia kasi'na ji bos. Iya kan? Oke. Sambayang jako? Sambayang karaeng. Puasa jako? Iya karaeng. Kena kau tunduk dengan bosku dan nyar. Antamako suruga. Salama' ko. Pembantu ji bos. Tapi lulus-lulus pertanyaan. Bagus jawaban. Oh, tahu, tahu. Tersangka kedua, bos inne. Kenapa ini sama dia dan nendri? Ini kata. Apa jama-jamannu kau? Kepala dinas, kan? Siapa gajimu? 7 sampai 10 juta, karaeng. Tapi angngapa na jai balla'nu, otonu sehari miliar. Anu, kan, anu. Apa anu? Anu, anu, apa? Do, oto miliar nampa gajimu sikamma ji. Anu, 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 apa anu? Nidengkai. Dai cammoi. Tena ngasengmi giginna. Mate mi seng nai'. Nikuta'nang, "Anjo balla'nu anjo, tallu batu. Kemae ngalle doi' anjo?" Anu, anu, karaeng, anu, apa anu? Nidengkami seng. Jari nibonynyoki rompa. Niremo' memang tongi rong. Le'ba'pi injo nikuta'nang ngaseng, niremo', nibonynyoki te, po'nya'mi ka'murunna, kalla'-kalla' rupanna, tenamo giginna mantang. Nikuta'nang, "Sambayang jako?" "Iya, sambayang ja'." "Puasa jako?" "Iya, puasa ja'." "Battu ri Makkah?" "Iya, karaeng. Battu ri Makkah." "Nyumbang jako masigi'?" "Iya, karaeng." "Ya, antamako suruga." "Mingka bonynyo'." Artinya tetap masuk. Ka battalana. Nipepere' giginna, nipo'nyaki rong ka'murunna, nikalla'-kallaki rupanna, ka kammami anne. Karena banyak harta, banyak musuh, Pak. Karena hartamu adalah musuhmu sebenarnya. Ya, coba gambaran ji anne. Gambaran. Battumi suruga Ustaz kana gambaran ji. Kade' battu ma' anjo tenamo kumotere' ma'. Kamae motere' ka tenamo motere' pilangnge. Kenapa bini sabu? Naccarama maeng mako. Anjo Ustaz le'ba'ko mate ri sitaunga. Jari sekali dia mumpah. Setan. Iya, jari tena yang ada anjo Ustaz ka bicara akhira' anjo. Pattunjumi tena janu. Ka kabara' jinne kate. Jari sare contoh-contoh kamma supaya seakan-akan kenyataan minne ri dallekanta, yo deh. Parallu memangtongki paeng annaba. Parallu mantai punna nikana doi' atau hallala' kan nialle kemae jari gappa pa nikuta'nang jaki ri aheraka. Seakan-akan ngiring jaki nisungke kamma anjo pemikiranta. Toh? Ya, seperti itulah kapang jamaah. Karabiling tette' sampulo jamaah. Kau kan sumpaeng punna teama'. Lagi ya bagi sengan niundang kamma. Lagi sijanji riolo, na teama', teama'. Kana kukua riolo bela. Mila kamma nagaga pasti mi punna ceramah jai kana ih, tambai rong, pore-pore. Jari kuallemaki kuparekang riolo anne, regulasi hukumna, karena punna tanggala' ma', nakuteamo mari ma'. Teama'. Ya, jari anne ka teama'. Oh, apa yang ngewai? Akkara-kara mama' gitu panggalangi. Oh, jamaah. Jari siapa anne Daeng Hamzah, Daeng apa seng? Daeng Isa. Daeng Isa. Siapa? Apa nadi?